Parpatiah? Ambo. Iyo, ka bakeh Sutan sambah dipohonkan. Manitahlah. Sungguahpun iyo bakeh Sutan dipohonkan panitahan, nak sarapeknyolah Angku Pangulu nan gadang basa batuah. Karapatan dunsanak jo sudaro sarato ipa dangan bisan, ahli nan saisi rumah gadang nangko. Sakali ambo maantakan sambah, indak kan diatok dibilang gala, anyo nan bagala patok pambilang pamuliakan sambah. Sapihak sambah jo panitahan diparirikkan ka adapan Angku Pangulu nan gadang basa batuah, ujuang panitahan ka bakeh Sutan Parpatiah. Iyolah. Adaik kato nan ka disambahkan. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, asa mulo kato dahulu, tigo lambago nan tarjadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik di muluik manih, tapakai jo baso baiak. Muluik manih calempong kato, baso baiak gulo di bibia, dalam cupak nan piawai banamo adat sopan santun. Adaik di lauik bajurumudi, adaik di sabuang bajuaro, adaik di alek barajo janang. Kok dikaji tantang si jurumudi, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, pandai manjago pasang turun naiak. Kok dikaji tantang si juaro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang nan bakicuah, pandai managah nan pintaruah. Kok dikaji tantang si rajo janang, tahu di heriang dangan gendiang, tahu di caka dangan kaik, pandai manjago labiah jo kurang. Baa sakarang ko kini, Sutan. Ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Endah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, dilingkuang urang nan rapek. Buruang sinurak, buruang nuri, siculiak ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak alek nan lah datang. Lorong kapado caranonyo, carano banja renuali buatan tukang Koto Gadang. Nan rimbun bungo kaliki, nan ranggah bungo kacubuang, nan kungkun gagak ka inggok, nan lantiak alang bamain. Satahun dipanggang Bugih, samusim dilingka Cino, usahkan ratak, rangeh pun tido. Pihak kapado songkok carano, dalamak urang namokan, tanun banamo silang suto, baukia babungo rampai, baturap jo banang ameh, baluki bak kaluak paku, ragi nan samo baliak balah. Baratuih camin di pinggia, batabua kaco di tangah, kilek kumilek cahayonyo, sarupo bintang ateh langik, bintang gujarah bakuliliang. Pihak kapado nan siriahnyo, siriah udang tampak ari, tampuaknyo bak kuku balam, gagang nan bagai suaso, buah diambiak ka tinaman, batang diambiak ka tiruan, satahun dalam pangguluangan, usahkan masiak, layua pun tido. Kononlah pulo di pinangnyo. Pinang sierak eromani, tumbuahnyo di kida rumah, tingginyo panjek-panjekan, randahnyo jangkau-jangkauan, pucuak malepai awan putiah, satahun tupai dimamanjek, larang basuo jo buahnyo. Salorong kapado di gambianyo, gambia kuniang sarupo dadiah, buatan Puti Sari Lamak, manihnyo tingga di lidah, kaleknyo tingga di rangkungan, daun malayok ka lautan, tibo di pulau batebaran. Kok konon pulo di sadahnyo, sadah putiah ambun bajano, dibasuah jo aia bungo, dipati jo pati santan, dikipeh jo ambai-ambai. Dipalik jo jari manih, bakisa ka tapak tangan, sapalik 10 ameh, sakadam sakati limo. Arago nan tidak taragoi, arago satimbang jo nagari, makanan anak rajo-rajo, pamainan bibia puti-puti. Pihak kapado timbakaunyo, timbakau aluih ambun bajelo, bijonyo datang dari Ruhum, pakirim si dayang di lautan, dibawa anak Sutan Bentan, diracik anak garagasi. Saeto panjang jaluanyo, bajamua di biliak dalam, bapantang masiak di paneh, masiak di ambun tangah malam. Tanam siriah, tanamlah udang, tanam karakok di alaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, gilianglah rokok, pamenan tangan. Mudiakkan sawah di alai, iliakan sawah taruko. Kok banyak bana siriah di balai, sado iko dalam carano. Ayam putiah tabang batali, di lurah mangko maraok, batalua di rumpun sariak, anaknyo turun salapan. Makanlah siriah pinang kami, bapapatah mangko disingkok, baibaraik mangko dicabiak, sapahnyo bari bajunjuangan. Sakianlah sambah ditibokan ka hadapan niniak dangan mamak, sarato alek tangah rumah, alamaik titah bakeh Sutan Parpatiah. Alah sampai di. Langlah. Ruponyo sapanjang buah panitahan Sutan nan tatabua ka nan banyak, nan talayang ka tangah-tangah, tatumpah kapado ambo. Kalau didanga lah banyak bunyi, dipandang lah rancak rupo. Lah bunta sawah nan sapiriang, lah masak cando padinyo. Yo. Tapi samantang pun baitu, Sutan, dek padi bukan satangkai, dek pipik bukan saikua. Dek padi bukan satangkai, masak indak sakali ambiak, dek pipik bukan saikua, tabang indak sakali inggok, apolah sababnyo baitu? Karano kami lai baduo jo batigo di hadapan niniak jo mamak, sarato imam dangan katik, pipik jo alek nan banyak ko, mako ka ambo cubo marantang panjang, untuang taserak jalo suto, kok untuang ikan nan buliah, kok indak ameh tantangannyo. Sakironyo ambo bawo bakato baiyo, bajalan bamulah, lai ko adat nan baitu, lai ko pusako nan bak kian, nak bapamarian Sutan tantang itu. Lawan namo sampai dek Sutan Parpatiah? Sakiro alah. Tapi tantang sambah manyambah, randah dianjuang tinggi, ketek diamba gadang, jo maaf dimintak, parundiang dikambalikan ka bakeh Sutan. Mintaklah, Sutan. Ruponyo parundiang dikambalikan ka bakeh Sutan. Nan manjadi buah kabanaran dek Sutan maadok ka ateh badan diri ambo. Dek karano kami lai baduo batigo di adapan ado niniak mamak sarato alek nan banyak ko. Nak cubo jawab tantang gayuang nan ka manyambuik, lai ko adat nan baitu, lai ko pasa nan bak kian, kan baitu kato Sutan tadi. Iyo bana. Iyo baitu nan biaso nyo pakai. Alah digarih makan paek, dapek surang dibulati, dapek baduo batigo dipaiyokan. Baa tu nyo kini? Asa dapek surang lai ka dibulati, dapek baduo batigo ka dipaiyokan, alah rancak bana nyo Sutan lah. Sampai dek Sutan Mandaro. Sampai. Di ambo muluik sabanan nan ambo nanti, Sutan, rundiang sabuah nan ambo tunggu. Baa tu nyo lai kini, umpamolah bubua dari tampuak, umpamolah sakah dari dahan, insya Allah ambo paiyokan, lai ka saba Sutan mananti. Yo saba ambo tu. Nan parundiangan kito kini ko? Di ateh. Matu Mudo. Lai. Disambah mamak ambo jalang. Mintaklah. Ruponyo kini ko lah tibo pulo sambah jo titah daripado pihak si pangka. Alah nan manjadi buah parundiangan daripado baliau itu, yaitu tantang carano nan lah ka tangah. Kini ko alah ka tangah carano di tangah kito si alek nan barisi siriah jo pinang sarato gambia jo sadahnyo. Nan kandak daripado pihak si pangka kini ko, yaitu kok siriah mintak dicabiak, kok pinangnyo mintak digatok. Iko mintak bana ambo ka mamaah dari ma ka tumbuahnyo pancarian mamak tantang itu. Nah, sampai Sutan Patih. Sambah titah di Sutan sajo diamba gadang dan nan tinggi. Nan manjadi buah panitahan di Sutan samaso nan cako, karano lah tibo pulo ulak di karajo nan pokok di silang nan pangka. Iyolah. Nan manjadi ulak di karajo nan pokok silang pangka, kok pandang jauah balayangan, pandang ampia batukiakan. Lah basagiro sapokok sapangkalan manatiang carano nan ka tangah. Kok carano nan ka tangah, kok siriah nan mintak dicabiak, pinang nan mintak digatok, di niniak jo mamak sarato jo guru nan pai sabondong pulang satampuah suruik. Iyolah. Kan iko bana sini kan, Sutan Patih? Iyolah. Si panitahan Sutan Patih lah di dalam adat ka nan sako, tapi sungguahpun dalam adat ka nan sako, karano kito duduak di adapan niniak jo mamak sarato jo guru dan si alek karapatan tangah rumah, lai hadir duduak, lamak siriah lega carano, lamak bunyi lega kato, nan rajo kato mupakaik, nan bana kato baiyo, dibao kato untuak nyo pakaik manjapuik nan kabari, nanti Sutan nyo panitahan. Mananti ambo, Mak. Inyiak Datuak Rajam, eh? Batua. Panitahan tibokan ka Inyiak. Batua. Tapi adat urang nan Inyiak bari maaf ka Inyiak. Batualah. Artinyo sambah titah nan ka ambo tibokan bakeh Inyiak nan bak kini nangko, karano lah tibo ulak di karajo nan pokok di silang nan pangka. Iyolah. Nan manjadi ulak di karajo nan pokok silang pangka, pandang jauah malayangan, pandang ampia batukiakan. Lah basagiro sipokok sipangkalan manatiang carano nan ka tangah, kok carano nan ka tangah, kok siriah nan mintak dicabiak, pinang nan mintak digatok, di inyiak jo mamak sarato jo guru karapatan tangah rumah. Taranta jo panitahan bakeh ambo lah bajawab nan kabarino kapado karajo pokok silang pangka, di adat kato nan baiyo, di elok jalan bamuah, ko manjapuik ka Inyiak. Lah sampai buah panitahan Sutan Mudo? Alah. Manga Sutan Mudo? Lai. Kini sambah manyambah kapado Allah kito kambalikan, jadi panitahan Sutan Mudo samaso cako. Sapanjang panitahan, buah panitahan Sutan Mudo cako ndak dalam panjang, kok diulang itu nan disabuik. Tantang kato itu nan kandak di karajo pokok silang pangka, nan pasa biaso, kandak kanyo biaso bari, pintak kanyo biaso balaku. Tapi sungguah pun kandak ka bari, pintak biaso balaku, nan mantun kini, kalau ka tukuak tambahno, abana bantah sampai Sutan Mudo ka? Ah, sampai di Inyiak. Lah. Kini sambah titah di Inyiak sajo diamba gadang dan nan tinggi, samaso ambo panitahan bakeh Inyiak. Ah, tibono di Inyiak, kok kandak sakiro-kiro bari. Lambak lapisan di ateh nantun, kok lai ka tukuak tambahno, bana surang Sutan Mudo kan iko bana isi mintak Inyiak. Iyo bana. Dari tubuah di bari di Inyiak, di ujan bapun, paneh barasa mantang kasano Inyiak. Manga Sutan Mudo? Lai. Ndak diulang panjang buah panitahan Sutan Mudo, diulang itu nan disabuik, tantang kato Sutan Mudo mantang kasano, dalam adat kasano. Ah, mantang kasano Inyiak. Sutan Patiah. Sabik nama. Kini sambah titah nan cako sajo diamba gadang dan nan tinggi. Samaso nan cako taranta di Sutan Patiah panitahan bakeh ambo. Iyolah. Baa tibo nan di ambo, lah mambawo bakato baiyo bajalan bamuah kapado niniak jo mamak sarato jo guru dan si alek karapatan tangah rumah. Dapeklah kato nan saiyo, kabulatan kato sapakaik, sabanyak parmintaan karajo pokok silang pangka sakiro-kiro babari. Lambak lapisan di ateh nantun, iyo bana Sutan Patiah jo nan ka maanta sampai kapado karajo pokok silang pangka. Sakian bana dianta sampai ka Sutan Patiah. Lah sampai Sutan Mudo? Alah. Sapanjang pituah Mamak tadi, insya Allah ambo amalkan. Akan tatapi, kok iyo ka tumbuah daripado ambo juo, di ambo nan jadi mintak dipinto kapado Mamak kini ko, kok talatak di tapi, baok ka tangahkan, talatak di tangah, paliaro di Mamak kini ko. Insya Allah. Ayo manyo Sutan Mandaro. Mintaklah. Sambah tibo pado Sutan. Jo kabanaran Sutan ambo jalang, tapi sungguah pun jo kabanaran Sutan ambo jalang, rila jo maaf dipohonkan. Adopun antaro ambo jo Sutan cako, panek nak jadi parantian, patang nak jadi pamalaman, iyo di tantang kato baiyo bajalan bamulah. Ulunyo lah ambo mudiaki, muaronyo lah ambo iliri di tapak sapanjang alua. Tagah dek patuah ka nan tuo, Sutan, nan tuo patuah ka pangulu. Ruponyo satantangan kato ka bajawab, gayuang ka manyambuik, tatumpah juo ka diri ambo. Tapi sawajah daripado itu, saketek nan marusuah nan manggamang di ambo kini ko, Sutan. Kalau nan saandaknyo kan iyo sabanyak tanyo, sabanyak jawab, sabanyak gayuang, sabanyak sambuik. Baa tu nyo lai kini, kok indak taulang bak manyapuah, indak tabaliak bak mamanggang, ka baa ko lah ambo pulangkan ka Sutan kini ko? Iyo lah banamo sampai dek Sutan Parpatiah. Sakirualah. Ruponyo nan manjadi buah panitahan dek Sutan Mudo ka ateh badan diri ambo, iyo malah jikok bak di ati andaknyo, di ukuran nan sampai, di bilangan cukuik, iyo sabanyak gayuang, sabanyak sambuik, sabanyak kato, sabanyak jawab. Baa tu kini, kok indak taulang bak manyapuah, kok indak tabaliak bak mamanggang, ka baa ko lah, kan baitu kato Sutan. Iyolah. Di ambo kaji nan marusuah nan manggamang, iyo kaji nan sagano itu. Gayuang kok indak basambuik, kato kok indak dijawab. Baa tantang itu, asakan kato lai ka bajawab, asakan gayuang lai ka basambuik, indak kan diuji samo merah, indak kan dikati samo barek, panjang jo singkek pado Allah disarahkan. Alhamdulillah ka jaweknyo, Sutan. Ambo sangko tadi tu kok ka balari samo kancang, baramuak samo dalam. Indak ado lai, di ateh kami alek sabagai tagak nan bapusu, duduak nan baropok, nak ambo bayiakan amanah nan bapagang, nak ambo lansaikan utang tapabuek. Alah ka dalam bana tu, Sutan. Barikan. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam datang sambah kumbali, kumbali juo pado Sutan, ayo mano Sutan Bandaro. Barikan. Anak ayam pandai baranang, dapek kakinyo dek buayo, duduaklah Sutan jo batanang, ambo ka mulai jo bicaro. Adopun tantang buah panitahan Sutan cako, taserak nak ambo piliah, dipiliah lalu dikampuangkan. Kok anyuik nak ambo sonsong, disonsong lalu ka ulunyo. Apolah jinih panitahan Sutan? Dek carano alah ka tangah, sarek barisi kalangkapan, mako jokok maliek di ateh rupo, basiang di ateh tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagahiang mintak digatok, dipipia gambia, dipalik sadah, dek kami alek nan datang, kan iyo baitu lalu panitahan Sutan? Iyolah. Takilek camin di udaro, jatuah ka lauik batu karang, hilang disemba ikan hiu. Dek bana sambah nan tibo, lahianyo kapado ambo surang, batin kapado alek jamu. Kato warih kato bajawek, kato pusako ka batolong, manuruik papatah jo patitih, basuo pamenan adat. Batanun kulindan suto, sajalan ragi jo banang, suri di mano talataknyo. Layang-malayang sambah tibo, timpo-batimpo sambah datang, titah ka ambo taantaknyo. Iyolah. Kato tapegang dek pangulu, rundiang tasimpan di nan rapek, awa jo akia kok sapakaik, lahia jo batin kok sasuai. Pihak jo kato ka manjawab, iyo jo gayuang ka manyambuik, tapek di ambo tarabiknyo. Sungguah di ambo tarabiknyo, nyato adat barati tumbuah, nyato pusako bairiran. Bacupak talago panuah, bagantang si Maharjo Lelo, undang-undang maisi kandak. Karano sabab dek baitu, kato iyo kato baturuik, kato indak kato mati, kato antah kato tatagun, luia kato umun, kato subahat kato mambunuah, usah basuo nan bak kian. Yo. Mako digiliangkanlah kato jo mupakaik, dikaka rundiang jo nan patuik, dapeklah kato sabulek, nan buleknyo indak basagi, kini lah buliah digolongkan. Kok picaknyo indak basuduik, picak lah dapek dilayangkan. Tibo kami dipabasokan, basapu laman nan sabidang, takuak pintu bakeh lalu, tabantang lapiak paradani, talarano tando alamat putiah ati, sananglah bana dalam hati, Sutan, baalah bana sanang hati, dek malin indak tabacokan, dek tukang alun talukihkan, Allah lah sajo nan ka tahu. Yo. Nan bak sakarang kini nangko, pihak dek kami alek Sutan, alah lah saujo lah salapeh, satanai salatakkan, salalah sakaja untuak manarimo siriah Sutan. Tapi samantang pun baitu, Sutan, adopun masak siriah ko tigo parakaro. Partamo masak digagang, kaduo masak dimakan, katigo masak jo mupakaik. Nan dikatokan masak digagang, rononyo kuniang mangarisiak, tampuak layua daun lah pucuik, dek ulek indak talamakkan, dek samuik aram tagalari. Nyampang gugua manjalang tanah, jan dicito ka junjuang lai, tampan ka jadi sarok sajo, daliah nan sakah siriah masak. Tasabuik masak dimakan, sadang tangkai lai bagatah, maso daun lai baminyak, gilo dikijok pinang mudo, dirayu sadah jo gambia, bararak lalu ka carano. Diupam manjadi satu, dikunyah bamerah bibia, kaleknyo tingga di rakuangan, sarinyo naiak ka paroman. Kok dikatokan masak jo mupakaik, alun dicaliak lah tapandang, lah jaleh bangun rawiknyo. Alun dikicok lah taraso, lah nyato lamak manihnyo. Ayo mano Sutan Bandaro. Tarikan. Salorong siriah Sutan nan ka tangah, nyato bukan masak digagang. Tapi indak pulo ka dimasakkan bamerah bibia doh. Izin jo rila dari Sutan, siriah ka masak jo mupakaik. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah, sakian sambah diturunkan. Lah sampai dek Sutan Parpatiah? Sampai. Sapanjang parundiangan Sutan tadi, kok siriah kami alah batarimo, ditarimo bukan dimakan, dimakan sajo jo mupakaik. Balun diliek lah tamakan, raso lah tibo dalam tubuah, kan baitu kato Sutan? Iyolah. Urek sinyali-nyali rateh, pucuak surian mudo-mudo, di langik Sutan lalu linteh, ambo di baliak itu pulo. Baa tu nyo nan manjadi alasan dek Sutan madok ka ateh badan diri ambo? Tantu mancancang lai balandasan, marai bapamacik. Iyolah. Baa tu nyo kini, dek Sutan babaso ati nan ado, ako gak marusuah manggamang di kami ko, Sutan. Lah sampai, Sutan Bandaro? Nang lah. Satantang siriah Sutan nan lah ka tangah, alah kami tarimo jo suko ati. Tapi, indak ka bamakan bamerah bibia doh, ka bamakan sajo jo karilahan. Baa sabab nan baitu, Sutan? Karano kami alek Sutan ampai sabondong pulang satampuah, banyak tadiri daripado anak mudo matah nan tak tabiasokan makan siriah. Jadi, di kami nan marusuah nan manggamang pulo pihak salek kini ko. Nyampang siriah Sutan kami cabiak, pinangnyo nak digatok, tantu indak rancak dipandang rupo, indak lamak dimakan raso. Sabab Sutan ka mamandangi kami bak paneh dalam baluka, bak icerek di padang lalang, iko nan marusuah nan manggamang. Itu samah, Sutan. Yo, lah sampai dek Sutan Parpatiah? Lah sampai. Kok ka dimakan siriah jo mupakaik, alah ko dalam adaik, Sutan? Sutan Bandaro. Tarikan. Lah tibo pulo tanyo dari Sutan. Kok siriah tangka kini ko indak ka dimakan bamerah bibia, ka bamakan sajo jo mupakaik, alah ko dalam adaik nan baitu, kan itu tanyo Sutan lah. Yo. Alah dalam adaik bana nan baitu, Sutan. Karano nan dikatokan adaik tu kato mupakaik, nan rajo kato saiyo. Andai kato hasil kato mupakaik nan dibarikan kapado kami, itulah nan dikatokan adat nan diadatkan. Jadi, alah taracak di pusako, alah basuo dalam adaik, itu samah, Sutan. Yo, lah sampai dek Sutan Parpatiah? Sampai. Ambo bao kato jo mupakaik, Sutan Parpatiah. Sutan mananti, ambo. Amanyo, Mak Haji Mansur. Ital. Punyo parundiang dikatibokan ka bake Amak kini tu dek karano